Senang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar kebenaran renungan, mari kotong berdoa. Tuhan Allah, kotong bersyukur, kotong berterima kasih karena Tuhan Allah kasi kotong hidup. Sekarang kotong mau jadi teduh, jadi tenang, supaya kotong bisa dengar Tuhan pung kehendak dan kotong melakukan hal yang bikin senang Tuhan pung hati. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Sonde Ada yang Dia Kasi Tenga. Bacaan Alkitab dari Injil Matius pasal 18 ayat 10 sampai ayat 14. Dan nas yang jadi kotong pung pusat perenungan di Matius pasal 18 ayat 14. Beta baca kasi kotong dalam Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi begini: "Te, biar cuma satu anak kici sa yang ilang ju, Beta pung Bapa di sorga sonde sanang." Bapa, mama, kaka adik dong, kayaknya kotong parna dengar orang batarea, "We, tunggu do!" Orang batarea begitu biasa kalo ada orang yang kasi tenga sang dia. Dulu, waktu masa Tuhan Yesus, anak kici dong sering kali sonde dianggap sama sekali. Anak kici dong ju, jang harap ko dihargai. Orang dong selalu anggap anak kici tukang baribut, tukang bikin rusak keadaan. Maka kalo ada apa-apa, orang dong akan kasi onslak anak kici dong. Tapi Tuhan Yesus son bikin bagitu. Antua justru taro anak-anak sejajar deng orang tua. Deng pake perumpamaan domba yang ilang, Tuhan Allah kasi tunjuk bahwa anak kici dong adalah manusia yang berharga di Tuhan Allah pung mata. Domba piaraan sa, kalo ilang satu ekor, orang kasi tenga yang banya untuk cari satu yang ilang. Artinya, domba sa berharga. Dan dong rela kasi tenga domba yang banya hanya untuk cari satu ekor. Apalagi Tuhan Allah. Tuhan Allah itu gembala semua umat. Dia Bapa untuk semua orang. Dia pasti cari dan selamatkan Dia pung umat, apalagi anak kici. Di Tuhan Allah pung muka, semua orang berharga. Maka son ada yang Tuhan akan kasi tinggal binasa. Tuhan akan cari dan selamatkan semua orang. Sonde akan ada yang Dia kasi tinggal. Orang lain boleh kasi tinggal katong, tapi Tuhan Allah akan sama-sama deng katong semua terus. Itu karna Tuhan Allah sayang katong semua. Mari katong berdoa lai. Tuhan Allah, terima kasih bam-banya karna Tuhan Allah son pernah kasi tinggal sang katong dalam keadaan karmana ju. Terima kasih bam-banya karna Tuhan Allah sayang katong. Katong selamanya akan terus bersyukur dan jadi Tuhan Allah pu anak-anak yang setia. Tolong katong sekarang sampe selamanya. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Nah, demikian renungan untuk katong ini hari. Jang lupa e, untuk like, subscribe, dan bagi ini video pi orang lain, karna deng bagitu, samua katong bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.